Ye sɛ tɛn na lɛ mɔ, etɛ lɛ ka sɛ tɛn na, ɖɔ xojlawema lɛ ye ko wa agba mitɔn ji to egbe bazi azan 17tɔ Ayidosun xwe 2026tɔ mɛ. Mi tin te tɔn bɔ Fraternité wɛ ɖɔ ye sɛ tɛn na lɛ mɔ, o degbo mitɔn ɖe kɔn mi lɛ kpodo Niger kpodo kpɔ, a na ɖɔ ye sɛ tɛn na lɛ taun bɔ yo ɖe nyi o nunyɔɛ watɔ lɛ bo wa azɔn do nu mɔnkɔtɔn ji lɛ, ye kan we yetɔn lɛ kpokpo ata bo ze na otogan awe lɛ kpo mɔ bɔ a mɔ e ɖe otogan mitɔn do fi ɖe kpodo Tiani kpo bo kan les lignes bougent, ye sɛ tɛn na nu lɛ wɛ yi mɔ bɔ e ɖo ɖiɖɔ blɔ zan ɖe din ɔ ye na bla hun o degbo tɛn mitɔn ɖe kɔn mi lɛ kpodo Niger kpodo kpɔ mɔ. Matin Libre wɔ wa yi mɔ o Sénat mitɔn mɔ bɔ a mɔ ɖɔ mɔ lɔ Sénat yɔyɔ ɖe na ze sian yi ete ɖe lɔ e wa to ɖiɖɔ nyi yayi ka wa yi gbe bo sian yi to dɔn lo, hwɛjijɔ ɖe na zɔn bɔ nu mɔnkɔtɔn lɛ na wa yi mɛ lɛ, a na mɔ to Matin Libre egbe tɔn mɛ. Quand quelqu'un laisse, quelqu'un prend. Etɛ ɖɔ mi te mɔ? A nyi ɖɔ Loterie xwe mitɔn, Gaston Zossou e laisser bɔ Marius Adanzounon e prendre, wɛ Matin Libre e kan ta fɔnu din vɛvɛ etɔn do wewe ji ɖɔ Marius Adanzounon prend les commandes. L'Informateur wɔ wa mɔ ɖɔ rapport wɛ e ze jo mɔ, etɛ wɛ ka to rapport lɔ mɛ? Mi a xɔ L'Informateur egbe tɔn, a na mɔ ya ɖe mɛ. La Nouvelle Tribune wɔ wa ɖɔ na mi kpowun ɖɔ mɔ lɔ, la première étape bouclée. Etɛ wɛ ka yi mɔ? Akpaxwe nukɔntɔn. Ye su nu do wɛ yi mɔ, ye su nu do akpaxwe nukɔntɔn. Wɛ Libération wa mɔ ɖɔ nyi e ka su nu do akpaxwe nukɔntɔn, etɛ wɛ na bɔ de go? Vers une réouverture. Ye na hun degbo lɔ to zan ɖe wu ɖɔ wɛ e te mɔ mɔ ɖɔ expert lɛ ye ko ze o nu e ye mɔ lɛ ye ze jo na o gan awe lɛ mɔ. Bɔ Libération wɔ wa ɖɔ xo pataki ɖe mi lɛ din, mi wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o gan hwɛɖɔtɔ wɛ mi lɛ na srɔ alɔ na ye mɛ ɖokpo ɖokpo ɛnɛ wɛ ye ɖo alɔ e ji to bɔ yi kɔn si o toxo lɔ mɛ na wɛ yi gbɔn. A na mɔ Libération egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn ɖe mɛ. Transparence budgétaire, L'Événement Précis wɔ wa ɖɔ emi na préciser nu mɔnkɔtɔn ɖɔ e nyi o Bénin to mɛ din ɖe nɔ zan akwɛ gbɔn lɔ, e to wɛn bɔ mɛ lɛ kpo to mimɔ. Enɛ lɔ wɛ zɔn bɔ yo ɖe to togodo lɛ, akwɛ ɖaxo ɖaxonɔ lɛ ɖe nɔ nya akwɛ ɖa mɛ lɛ xomɛ hun ye do o Bénin to si go mɔ, ye xomɛ hun ye do o Bénin to go mɔ. Bɔ Le Routier wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o rapport ɖe ye ze ɖa ye nɛ na togan mitɔn lɛ lɔ, nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ wɛ ɖe mɛ. Etɛ lɛ wɛ ka ɖe mɛ? A na yi mɔ Le Béninois Libéré e ɖɔ ce que révèle réellement le communiqué conjoint Bénin-Niger. Nu e to wegbo lɔ mɛ, a mɔ lɔ Le Béninois Libéré wɔ ɖɔ emi na libérer nu mɔnkɔtɔn. Bɔ Matinal wɔ wa ɖɔ kpowun ɖɔ mɔ lɔ azɔn ɖe ye wa lɛ, résultat etɔn emi lɛ ko ɖe tɔn, a xɔ Matinal egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn ɖe mɛ. Le Potentiel wɔ wa mɔ kpowun din ɖɔ mɔ lɔ o ministre conseiller lɛ, o ganxwetɔ e nɔ kplɔn nu mɛ, e nɔ na o xo mɛ lɛ, a mɔ ɖɔ ye lɛ din ɔ ye wa yi ye ɖ'ayi bɔ nu e wu to wa zɔn bɔ e ze sian yi lɛ, a xɔ Le Potentiel egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn ɖe mɛ. Daabaaru wɔ wa mɔ din kpowun ɖɔ mɔ lɔ alan e ca Borgou kpodo 2KP kpo, alan lɔ gba mɔ, e gba bi bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ nyi a tlɔn Fô-Bouré bo na do yi e nyi o Tobré, a mɔ ɖɔ mɔ lɔ a ma sɔ sigan yi din ba mɔ. Yo ɖe to Borgou si kanmɛ lɛ bo na yi 2KP lɛ, alan e ji e nɔ gbɔn, alan lɔ xɔ mɔ bɔ ɖe lɛ yi gbɔn, a na mɔ to Daabaaru egbe tɔn mɛ. Bɔ mi na do fo na we kpowun lɔ, a na yi ɖɔ Libération wɔ e wa gɔ wa e nyi o bɔlu xo ji mɔ, bɔ e ɖɔ bɔlu xo ɖe to yiyi gbɔn o Coupe du Monde lɔ, bɔ a na mɔ ɖɔ o Sénégal kpodo France kpo ye lɛ wɛ kpe to sɔ ɖe wa yi, bɔ etɛ wɛ ka jɔ? A na mɔ ɖɔ yovo français lɛ ye ɖɔ ami kpɛɖe wɛ nɔ ɖa jɛ wɔ, yɛ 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 wɛ mi na wa Sénégal si nu, bɔ ye wa Sénégal si nu mɔ ago atɔn wɛ yi, bɔ a na mɔ ɖɔ ye mɛ canwe e tlɔn mɛyu yigba ji bo ko xo bɔlu din lɛ, mɛ ɖokpo jan e ɖo ɖu ɖe ji bɔ mɛ atɔn to flɛn ye lɛ nɔ zɛnzɛn kpodo mɛ ɖe e kpe lɛ kpo, bɔ mɛ atɔn ɖevo ye lɛ jayi bi kpakpata. Nyi yɛ sɔ a ma na wa jayi, a na ze akwɛ towe kpɔn 12 bo na do xɔ xojlawema lɛ bo na mɔ nu e ye kan ɖe mɛ lɛ bo na sɔ to kpikpɔn to kan ji ɖiɖi a to kpikpɔn. Vi jra ɖo ɖo alɔnu alɔnu kpodo e nyɔ wa Désiré kpodo Ange to kpo, bɔ vi jra ɖɔ ni yi sɔ.